হমা জানাইলু, মি বারো তপতি সিংহ নুয়া ইয়ারি হানলো নুংশিপি ইমার ফিরাল আহেসু। Here I am Tapati Singha from Nungshipi Imar Phiral. Again, I have come here to share a new story that is about a women writer named Kanchan. Kanchan was a writing enthusiast who used to bag many accolades for her literary expression during her varsity days. But those writings were not in her native language, as she was not so confident to express herself in that, though she tried at her level best. One day, her son Bharadwaj pleaded her to compose poems specially for him, as he saw his friend's mother does the same. That was the turning point which made her leap forward in producing literary compositions in Bishnupriya Manipuri language. From that day onwards, she never looked back. She, Kanchan, emerged as a most prolific Bishnupriya Manipuri writer. Let me narrate these words in my mother language, that is Bishnupriya Manipuri. ইমা, ও ইমা, ইমা! উফ, সয়া গকুর উনা কোসে আহে। চিৎকারে দিয়া দিয়া ডাহের তা পথহানাত্ত। মালকে আতহান পুসে পুসে আয়া নুকুলিয়া, হো বুলিয়া হুম করিরি। মালক শৌগরে দেহিয়া হারৌ অসে, হাঙ্কাত্ত স্কুলে গেসেগাগো নাই। এবাকা আহের তা। শৌগো মালকরে দেহিয়া জবর হারৌ অসে। কিয়া? তাতে আজি হারৌপা ইয়ারিহান মালকর লগে দিতৌগা বুলিয়া আহের। মালকরে দেহানিয়ে তা আহিগি ডাঙর ডাঙর করিয়া চিকারে দিয়া দিয়া মাতের, ইমা, মিতে আজি তি জবর হবা পেইবে কাম আহান করিয়া আসুগো। মালকে মাতে, হাইদে হাইদে বাসা, মাতিস, তি আগে জাঙাত ধইয়া, খানাপিনা খেয়া, পিসে আমি বইতাঙাই ইয়ারিহান দেনাত। মালকে যেসাদে মাতলো, উসাদে তাও খানাপিনা খেয়া, জাঙাত কিতা ধইয়া আইয়া মালকর কাদাত বহিল। মালকরে মাতের, ইমা, মর লেংকাগো ধনধন বুলিয়া আসে যে, উই যে হবা করে কবিতা থিকরানি পারের রে। আজিতে কবিতাহান থিকরিয়া মরে হুনইল, মিও হবা পেইলু হানতে মাতলু, দা, মরেও হিকা দিসনে বুলিয়া। তা মরে হিকা দিল। মালকে মাতিরি, হবা করেতে হিকলে তা? শৌগই মাতিয়া লমনাসে বক্ক উঠিল, উঠিয়া, নমস্কার, মর নাঙহান ভরদ্বাজ সিংহ, মি আজি কবিতাহান থিকরিয়া হুনইতৌ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারে। কবিতাহানর নাঙহান ও ডুবিও। ও ডুবিও, ও ডুবিও, আহিনে পেট ফরদিয়া। তিয়ে মিয়ে থাইতাঙাইগা আমার গরে আকসাটে। নাযিগা হে, নাযিগা তি আকখুলাগো বেলিয়া। খেলতাঙাইগা তি আহিলে লপুকেদে আকসাটে। থইতৌ তরে কল করিয়া বানা পেয়া কতি মি। খানা দিতৌ নিয়ামপারা সেলপা খানাত ডালি মি। ইমা কামে গেলেগাতে গুমজিতাঙাই আকসাটে। মালকতে খাং লাগে বুলিয়া, হই মা, শৌগইতে কতি হবা করে আমার ঠারে কবিতা থিকরানি হিকিয়া আসে হে। শৌগো যে হারৌ অসে, নুয়া কামহান হিকেসে হানতে। তাতে আমার ঠারে হবাকো গুজরানি পারের, কিন্তু কুনোদিন আমার ঠারে কবিতা না থিকরেসে। উহানেতে নুয়াহান হিকিয়াতে তাও জবর হারৌ অসে। খাংদা করে মালকরে কল করে ধরিয়া মাতের তা, ও ইমা, ও ইমা, মর কাজেও তি কবিতা ইকরে দিসনে, ধনধনর মালকেতে ধনধনর কাজে কবিতা ইকরে দেসে দেখলে তা, কতি হবা অসে তা। মর কাজেও ইকরে দিসনে, ইমা। উহান মাতিয়া তাতে, মালকে হুম করিরি, মাতে খাই না, না বুলিয়া হাই হাই বুললো আহিয়া। কিন্তু না মাতলো, তাতে বুম কো বেলিয়া গেলগা। তা যানাইতে মালকে খালকরিরি। তেইতে হাইয়ে, আগেতে ইউনিভার্সিটি তামকরিয়া থাইতে অন্য ঠারে লিখা, কবিতা, গল্প কিতা ইকরিয়া তেইতে নিয়ামপারা পুরস্কারও পাসিগো। আমার ঠারও ইকরানি হতনা করেসে হাই, অইলেও তেখানি হাংকুইরি, লাজ পেইরি। কিয়া বুললে, ওয়াহি উতা ঠিক করে বহানি পারতই না কিতা, আমার ঠার ইকরানি হান্তে তেখানি লাজ লাজ পেইরিতা। ওহানে তেই ইকরানি হতনা করলেও ইমে সাদে করিয়া আসে। নাউ ফং করেসে কোনোদিন। সৌয়ে আজি মাতানিয়ে তে তেইর মনহান বাদে বেললো, খাল করলো হাই। অন্য ঠারে পারুরি মায়, আমার ঠারে তে কিয়া নুয়ারতৌতা বুলিয়া তে তেই মনহান বাদিয়া, তেই লেপইলি। না, আমার ঠারও মি করতৌ বুলিয়া। কতদিন পিছেদে শহীদ সুদেষ্ণা মরণর দিন, দৌ অনার দিন ওহান শহীদ দিবস হিসাবে পালন করতাই। তানুর ক্লাবে নানান জাতর অনুষ্ঠান হানজাসে, উতার লগে কবিতা সিংনাও আসে, ওহান তেই হুনেসে। ওহানাত তেই খাল করিরি, এ কয়েক দিনর ভিতরে মি যদি কবিতাহান ইকরিয়া সৌগরে হিকানি পারুরি, উতালে সৌগ সিংনা অনাত য়ৌনি পারতই। বুলিয়া তে তেই থেঙসে ইকরানিত। উসাদে করতে করতে কবিতাহান তে জবর হবা পেলি করিয়া নিজেই হবা পাসে। তেই সৌগরে ওহান হুনুৱিল আর সৌগ হবা পাসে। সৌগরে হিকানিত হতনাসে, সৌগ মনহান দিয়া হিকের, হাবির মুঙে পইলা তাও আমার ঠারে কবিতা থিকরতইগা হান্তে তাও মনহান দিয়া হিকের। ওসাদে করিয়া, হবা করে হিকিয়া, তানু তে গেলাগা ওদিন গিয়া তে কবিতা সিংনা অনাত য়ৌইলগা। সৌগ হাবির পিছেদে দিল কবিতাহান। কবিতাহানর নাঙহান চেং চেং চেংকুরি। সৌগ যেসাদে মাতের, "নমস্কার, মোর নাঙহান ভরদ্বাজ সিংহ" বুলিয়া যেসাদে মাতের, ওসাদে করিয়া তা আরম্ভ করলো, আরম্ভ করিয়া কবিতাহান হবা করে থিকরলো। কবিতাহানর নাঙহান চেং চেং চেংকুরি। চেং চেং চেংকুরিয়ে চৌলরে চিঞ্চু চাবিরি। চেং চেং চেংকুরিয়ে চৌলরে চিঞ্চু চাবিরি। বেং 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 বেঙেয়া ফং ফঙেয়া ফালদিরি। চুচা চুচা চৌ চৌইয়া, হুয়াত কহুতে হিজেইরি, জুজা জুজা জৌ জৌইয়া, চিনিল চিরা চাবিরি। পং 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 পঙেয়া, লালার লগে লাগিরি। খিক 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 খিকেয়া, আটলপা আহা আহিরি। চেং চেং চেংকুরিয়ে নামসা নাগত নাচিরি। চেকৌ চাং চেকৌ চাং কীর্তন কিতাও করিরি। নমস্কার। সবে হাবি জবর হবা, হাবিয়ে জবর হবা পেলা তার কবিতাহান। তেই মনে মনে খাল করিরি। হাই, পুরস্কার পেয়াও থাক না পেয়াও থাক। আজি মি ইকরেসু কবিতাহান, মোর সৌগই হাবির মুঙে ফং করে লহান মোর কাজে বহুত ডাঙর য়ারিহান। ওসাদে ইয়া তেই তে হারৌ অসে। কাদাবারার তেইর লগে বহেসিলে মাতারা। তোর সৌগই হবা করে মাতলো হে। কাঞ্চন, তোর সৌগই হবা করে মাতলো হে। বুলিয়া মাতারা। ওসাদে য়ারি কিতা দিয়া বহেসি অনাত খাংদাক করে সৌগ নাঙহান মাইকত মাতারা ওহান হুনিরি। হা, কিয়ান বুলিয়া মাতারাতা বুলিয়া হুনতে তে হুনিরিতা। সৌগই প্রাইজ পাসে হে। সৌগ ফার্স্ট অসে হে। তেই ইকরা কবিতাহানা সৌগই মাতিয়া ফার্স্ট অসে, তেই জবর হারৌ অইলি। সৌগ আজি জবর হারৌ অসে। দাবদে একদম আয়া মালক করে কলকরে আদর লহা। দগিও জবর হারৌ অসি। এহান আসিলতা তেইর নুয়া বলিপা কাকেইহান। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারর সাহিত্যর লপুকেগত এহান তেইর বলিপা কাকেইহান। এহান যে তেই দেসিলি কাকেইহান, আরতা ফিরিয়া না চাসে, তেই ইকরিয়াই গেসেগা, ইকরিয়াই গেসেগা, নিয়ামপাই ইকরেসে, নাঙকরা ইকরেকুরি আগ তেই অসে কাঞ্চন। আমিও আমার সৌরে কবিতা থিকরানি হিকেক। সৌর ভিতরে আমার ঠারহানরে বানাহান সৌর ভিতরে বরা দিক। ওতালে সবে বানা পেলে, সবে আমার ঠারহানরে বানা পেলে, আমার ঠারহান চিন্তাইতই, আমার ঠারহান পালইতই। নমস্কার।